Saa 2 syĩ na ndatĩka 14. Thank you. Hello. Wake wata. Nĩtawa Sami wa Mũlinge na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetye ngũkũ, twĩnena naũ? Anthony Mũnyao. Anthony Mũnyao. Kwata simũ kavanga yĩw'ĩka. Valo ĩve na kĩseve kingĩ. Anthony Mũnyao. Yes, Anton, wĩ ngalĩko syĩva, Anton? Ngalĩko sya Katũlya Masinga. Ngalĩko sya Katũlya Masinga. Thĩna nĩ mwaũ, Anton? Nĩ thĩna wakwa, ĩĩ. Nokie nakwatwa nona mũndũ twavye no mwendio ũndũ ndwethĩĩka avĩlye. Ĩĩ. Nokonye twenũka. Twenũka twekala nesa. Ĩĩ. Nĩtwamina myei kadhaa. Na yu twĩ mwai, twĩ last month. Kaleti wana tuishi. Weza ĩthĩa yu twenũka. Vaĩ na kathĩna ka mwĩĩtu ũsu naĩ nake. Esi nĩnamũtwaĩte. Ĩĩ. Namũtwaĩte mwana. Ĩĩ. Na mwana e mũnini. Na yu mwana e mũnini. Weza ĩthĩa nĩnamũkũlisye mwana nĩ waũ. Na andũ a ngou, andũ a ngou. Yu o tũendee, ve message syatũmawa nĩ mwana ũsu ũngĩ nthĩnĩ wa simũ yakwa. Yu tiwe no vanokie, na no message yatũmwa ngamũvoa ndĩa, ngamũkũlya mũndũ ũũ enda twĩkanyata nake, we akakilya. Na weza ĩthĩa o namũkũlya, nĩ kyaũ kĩũtuma, nũndũ o nakwa namũkũlya makũlyo atũngĩa ũndũ ũkwenda. Yu tiwo ũnookie amba ũsenda kwoo. Namũkũlya kyaũ kĩtumi othi. We ambĩa ndesĩ kyaũ. We ayasya ndesĩ kyaũ. Yu ekaĩthĩa mwana oya. Atwaĩte na cousin wake. Mata muo waku yu. Hello? Nũmbĩw'ĩte. Ĩĩ, tũkwĩw'a. Asyaĩte yu mũka waku, asyaĩte na cousin yake. Asyaĩte na cousin wake. Nĩnyie tũimana naĩ namwĩta kũtethya mwana. O tondũ mũndũ ũtethasya mwana. Aendee na ũmantha family. Ĩĩ. Na mekalany'a nesa. Ĩĩ. Yu thĩna akatie. Cousin ũsu ake. Nakwata kitole. We. Mũka wa ndondo. Lakini mwana oya. Nũmũendea. Kamũtũ. Yaani, nĩwĩsene na maveva. Ĩĩ, nĩwĩsene na maveva asu. Ũkeka ĩthĩa, ona e mũsyĩ, ndekwĩkala ũndũ mũndũ waĩle ĩkala. Ĩĩ. Yeah. Nũtonya kwĩka, nũtonya kũtiwa vu mũsyĩ. Na atiwa vu mũsyĩ onake. Ĩsa ĩthĩa enda andũ mai mũũndanĩ, e vau, easya e na mwana, lakini ndekwenda kũu, easya ii, ndekwenda kwĩka ata. Nĩnasaniw'a ũndũ ngũtonya kwĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, kwoou cousin ũsu wake e mĩthamũ ĩsu ya wendo. Ĩĩ, ena na mwĩthula, na we ambĩa ndamwendaa na ndesa ũtwawa mũsyĩ woo nũndũ ũsu nĩ cousin wake. Ĩĩ. Na nĩwe ĩthe wa kana ka? Nĩwe ĩthe wa kana kau. Okay. Ũ cousin ũsu wake. Ũ cousin. Ĩĩ. Na yu cousin ũũ e matĩsyo kũtĩsĩa? Cousin ũũ ematĩsya ũndĩthĩĩte. Na andĩthĩĩte ũu, mũkawa amina kũi kwoo. Neiwe na ndeeka. Na syĩndũ isu syonthe ndyamba ũtwaa silikalĩnĩ. Nĩ kenda kuma vau tũmanye ũndũ tũtonya kwĩka. Kwoou tũmũtumũsye. Kwoou thĩna, ĩĩ, tũmũtumũsye na thĩna waku, we wendaa twĩka ata? Nyie thĩna wakwa nĩ, nĩnamwĩte kũtethya kyaũ, kũtethya maendia. Nũndũ we ambĩa vai vangĩ ũtonya kũthi. Ĩĩ. No kwaku. Ateo vau, ateo vau namwetie. Ĩĩ. Na ndatonya kũtwawa nĩ cousin. Nũndũ cousin nĩ nyũmba ĩmwe na ĩsio. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũtwawa nyũmba yoo, akauma mũmo akatwawa ngalĩko ĩngĩ. Ĩĩ. Na aaitavĩa kwaku? Ndaaitavĩa kwakwa nũndũ mwana anaĩ mũnini. Oh, mwana anaĩ. Mũnatwaanĩtwe mĩtũkĩ? Yu no myei 5. Myei 5? Okay. Yu wendaa ũmanya wĩka ata? Ĩĩ, yu nĩenda ũmanya nĩeka ata, nũndũ kaseo ka, yaĩ kekĩnĩ, kekĩ nzĩa isu. Nene nĩ wa kanisa. Ĩĩ. Okay, eka tũmũtumũsye ndĩ. Kwatĩĩa ũvu. Ndo tumuzio. Esther. Kana madam. Tuika cousin. Amba utumwa na madam. Aya. Na ngeli, ngeli Yesu. Dunia ina wema. Kasi mande wema ũsu ũtevoi. Kiwa ni mimi. Nĩguo tĩ ũmantha. Niliyemkosa wangu wa pekee, niliyemtegemea. Your call will continue after this important message. Na ngewa isi ya makazi nasyonete. Miezi haikupita, mwenzangu kaolewa. Na kazini yake. Esther. Hello. Esther. Wamũka ta mwĩĩtu wa mwaitũ mwa? Nesa ndiwe. Mwana amũkĩte nesa ĩ? Yui. Mũũme waku nde va? Anton. Ndeũkũlya nĩ kyaũ kyatumie ũthi? Nĩanakũnyie ningĩ kũnyia ũneena nakwa. Nĩneenete nao? Neenete na inya wa kana. Inya wa kana? Inya o mwĩĩtu. Inya o mwĩĩtu. Na ndiũkũlya ĩ? Mwĩĩtu ookie nĩkĩ? Nĩkonete itiwa mwalĩte kũkũlya. Na e vau vakuvĩ? Ndeko vakuvĩ mũno. Ĩ? Ndeko vakuvĩ mũno. Aĩ e vakuvĩ? E, kũkwĩ mũũme ũka wooka. O, nĩwasyoka kũla kwĩ mũũme? Nĩndĩ ndamũtha mũio okĩtye wamwĩtie. O no wamwĩtie? Ĩĩ. Na oka o kĩoko kĩ? Ndoko itendi ũkwĩte. Ĩĩ. Na ko ve na thĩna mwa mwaitũ? Kwata. Wa ndeto isu sya Anton na mwĩĩtu witũ? Kwa nĩ kĩnya, kwa nĩ kĩnya. Kĩnya mũndũ vivi. Okay. Kũu oka nakwĩie vai na thĩna? Na inyia na oka ningĩ na no mũno okie, oka ko amanye kũmambia ũndũ. Oka, ndakwĩa kana vena thĩna na mũũme wake? Okay. Sawa sawa. Aya. Mwana mwaitũ. Nĩlipo, no nĩkwatanya no andĩki wa mũnene. Nĩw'o tĩatĩĩte vaa. Najua yu kwao, yue. No ũthi ũmũĩte. Etele tĩĩkany'a ũndũ tĩĩkany'a. Na nengĩ tio ũkũka. Nĩ maneno ĩ mũonza kana nina. Ĩno nĩ mũonza kana nina. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Ĩtumwa monthe kĩla wasiwasi. Ena mwanza. Tuma mũthoninĩ ite kũngĩ. Yondo paneno na iko nĩwasũngĩa. Andĩka. Hello? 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 Esther? Ngai vakuvĩ nĩkwĩa, ninyie nĩ na simũ. I simũ syonthe nue nasyo? Ia. Kũu athi va Esther? Kuna naku ata? Aya. Anton. Nĩndĩ ngewa syĩ kwasya nĩwamwĩta oke. Waitie. Ngewa isu syĩ lĩu. Ũyũ nda mũsamoni. Ngewa isu syĩ na ũito. Nũndũ nye yu na nĩtwakũna ta simũ ya mũwandu waku yooswa nĩ, nĩ inya. Nĩ inya. Na ya ũinya yo we wosa. Na inya ta mũkũnĩa bado yake no we wosa. Yĩ. Nĩvaĩtye kwina ũito nũndũ ĩ. Nĩ no tũneenaa na simũ. Na tũneenie twaanwa. Na yu twaanĩe tũu. Nĩw'o wambĩa ĩ. Eteelete ngalĩ yoke. Twĩ kwakya yu. Kwakya kũũ? Ĩ kwakya kũũ. Namũkũlya weteelete ngalĩ ũke va? Ambĩa ũkĩte kũũ mũsyĩ. Namũkũlya ũkĩte mũsyĩ. Wambĩie wakuie kĩndũ kyaku kyonthe, in case of mbesa ĩtw'ĩka nĩnatwaa na mũndũ ũla natwaa. Ndakesyo na nyũmba ĩsu yaĩ ta yaĩ mũndũ. Ĩla mwanena. Nĩndyĩw'a nĩthangiwa ĩ kĩndũ kĩĩ nũndũ ĩyo. O nayo ngalĩ ĩsu o nayo no tũũneena. Tũneenaa ndatĩka ĩmwe tũngaia wesa ĩthĩa. Namũkũlya ĩkũlyo aitũngĩe ũndũ ũkwenda. Yaani mũndũ ũsu ndekaa na ndaĩa ĩla yaĩlwe ũnengwa mũndũ. Ĩĩ. Ngũkũlya, mũonanangie ata? Twonanangie through cousin wake. Nũndũ ve cousin wake nathũkũmaa nake Nyeri. Ĩĩ. Yu o vaa ti vaya, namwĩa nĩngwenda kwaka mũsyĩ. Angĩaka mũsyĩ, namũkũlya kana ngalĩko e kyaũ. Kana ve kaũndũ. Kana cousin ũũ wamũkũlya kana cousin ũũ wake e sawa. Ĩĩ. Aone through pass. Ambĩa e sawa. Ĩĩ. Tivo notheie namba namũkũnĩa simũ na no twakwatĩanĩa. Ĩĩ. Twamina ũkwatĩanĩa. Twaũtwaĩmũka. Twekalya myei ĩtatũ nũka. Ĩĩ. Nĩkwaka naiw'o nambĩĩie maũndũ aa. Ũnambĩĩie tũmathĩna. Ĩĩ, tũmathĩna nyonete, nĩtwenũka, ona yambĩĩa tũmathĩna ve message natũmĩawa twa kũtisha. Nĩ cousin. Manye namba kweteela. Nĩ cousin ũla yu twĩka mwe mwene we, ĩthe wa kana. O, kũu ũsu nĩ cousin ũngĩ, no mwene kũkwete, ũ madam nĩ cousin, no cousin wake. Ĩĩ, no cousin wake. Tũneene na cousin yu. Katũikwa kasi. Kasi nĩ ĩthe ya mwana. Ĩĩ, ĩthe ya mwana. Katũikwa ĩthe ya mwana. Kwatĩ avu. Aguo leilo tũtwakwa ĩthe ya mwana. Koti na msone walengelea. Ekete ikwake nũndũ. Anenge wa through pass. Avunge mbao na wĩta wĩvungie. Avingie timu yake. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Mamba. Alex. Yes, yes. How are you? I'm fine. Wakewa nesa? Sawa. Wĩ sawa kabisa? Naitũ twĩ sawa, Alex mwana wa mwaitũ. Yu ĩ? Anton, ndeasya nũemete ya kĩveti kyake. Mwĩthukĩĩsye nesa mũno. Ĩĩ. Nĩmwĩa aite kũmantha mũka nũndũ nĩngwona we aite. Nĩkĩ mwa Alex? Aite kwa. Nĩkĩ? Kasini ũsu. Ũsu aite mũka kĩveti kyakwa. Na mayũka ũsa na taitũ na mboko sana. Wĩ na kĩveti? Ĩĩ, na itambo semba kw'o. Ĩĩ. Ainya wĩsinya ĩnĩ vaa matu. Ĩĩ. Nona ambi igwa ruvuni twa ĩ, kabe mũndũ ũkĩyoka kuma ũsikw'o. Ĩthe ndikumana nĩ wo. Na andũ ake mbinja na ndikiunguza. Ĩĩ. Wala ndĩkamũthya nesie kuwa nĩwaendie amũkua. Iya. Ajola wa mũkui yo wite enjozo simu yake chevita cha ngunia. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩo ndaja wala kie. Ĩĩ, ngunia simu ndi service kila mũthenya kila mũthenya. Ĩndĩ yo ezio ndaie katũlie. Ĩĩ. Anya ĩno ĩlo oka na asyokenia uma ku kwake. Nanye namũtũmĩie venũka. Twaĩla tũnasyokenia ingo ingiwa iniumie asyoka ku ĩngĩ. Ndikumanya ĩsu ngewa sya mũthemba vau na kya kelĩ toni ũsu. Agendo nzembea mũno. Na ethe inana syĩndũ syũme syĩndũ ndiũmanya. Easya wĩ kasini wa kĩveti kyaku yu. Evanga yu nĩ kasini. Ĩĩ. Ũkasini ũsu wĩ vaasa mũno na ndiwĩsĩ ũsu ũwetaa. Nakyo mwene kĩthaa kĩkĩlĩte kũmũthima ngoma. Awaisye ndũĩsĩ. Okay. Go uwe. Easya Kĩlo mando kĩveti. Easya kwanza we ũkĩutĩte tũmĩtĩ twa wendo kwanza kĩikwona nthĩ. Sindizizira wa mĩtĩ nyoma na evoza mĩtĩ yezea. Ĩĩ. Nzukungwata nĩvyathi mbithi na nũndũ nonethe na kaũvala kidogo. Athawa nawe ngeso mũsomeki. Koĩ mũthatu kwani? Nĩthani ngaviti nũndũ wake na yu ona tukethĩa no na etha mũviti kupya ya maguo tulumane nake. Okay, nũenda mũtavya kĩndũ yoa. Yo ndio mzee kwanza yo na keka ni mambo nena. Na ndoka na pate kuumana. Aya, nena. Ndio muuma. Ĩĩ. Aya. Anton. Tony. Tony. Ndũneene na Alex. Ũnĩũkũlya tũnĩũkũtye mataau nĩkĩ kwani vai mũndũ mũka na ũtangamũka? Ũkũlya ĩ? Kũlya. Ve kũlyo na ũkũlĩthye we wathĩthya mũndũ kuma wa kyaũ? Wathĩthya mũndũ kuma wa kyaũ? Ĩĩ, nĩkũlya wĩva yu. Ĩla, naona na mũno. Nĩkũlya wĩva yu ũkũlĩthye. Wapelye vathũku mũno yu wĩthaa ũtatakĩte wĩthĩa mwana wakwa yu. Ĩĩ? Wĩthaa ũtatakĩte wĩtwethĩa mwana wakwa na ndwasya. Vakuiwa yengi wasya silikalini mana tukethĩa namba kũtandĩka ũkethĩa ndĩsyũnĩ. Ĩĩ kĩndoka kya mũtwe nũndũ wĩthĩa na malũnga me kĩtheka. Nakuiwa ukĩte thia ĩĩ nĩ kĩndũ ndesĩ. Ithi no syĩndũ syonthe ondavĩtye. Na nũndũ twamanyie wĩthaa wĩ nzia na mwĩi ambokũzembethya mbakũkye mũtwe. Ĩkau ndũkese ĩvano yasya ĩu na kĩveti ya ĩtiwe mwendeesya avesya ũngũie kasi ngoi mũtumaniwe. Alex, kĩveti nĩ kyaũ? Yuri wĩthya vale kuma auma amina sukulu. Lwayo ĩvinda ya COVID-19 o 2019. Nayo nake eka yu mwana ũsu kwĩvana nĩ ndumo ũsu yaingĩ sya vyasya ngũi ndumo ya manthe kĩveti nayo na ũpusi. Okay, kũu kĩveti kyaku. Kĩveti kyakwa na manthe mũsu akĩtie kũmanya ĩ mwana wethĩa wandũ vesa na wendetheawa na akili nzio. Na nĩ wĩsĩ valoi mũkau Westa. Yu kĩveti kĩkw'o. Yu yona yu ona elewa. Oki na ngelele ngao sya mwana ũsu na nyenga kiai. Ela nũwona waila mbosemba ũndũ sembi oko. Okay. Naenda na ithi aenda na athi kingu ni azimu. Na no yo ndire ona ala kona vanini. Tony wai kwa mwĩtu. Ĩĩ, na ndio. Nĩwĩthaa wĩsĩ kana aĩ mũũme? Kĩndũ kya mbee, Alex Daniel, ngũtavie. Alex nĩwandavĩtye. Ĩĩ. O Alex no watavisye kana kyaĩ kĩveti kyake. Angũnĩete simũ yu. Okay, nĩwaũtavisye. Simũ nĩ onake. Ambĩa nĩ mũka. Ĩĩ. Anyela nakũlilye. Newa nĩ kazini. Ona we mwene nĩwĩthaa wetĩ nesa nĩ kazini wake. Sami. Nenda mwana ũsu ona eka nesa mũno kũkũna simũ vau. Kũtavye yu ona nĩ thao. Tavina mũno kwĩthondili na nyate isi nĩ otha ũu. Okay. Nũndũ yũkĩlany'a mpaka mbunge. Easya, e insist wĩ kazini. Ũkazini ũsu ũkuea, ũkazini ũsu nĩ ũkazini wĩ vaasa mũno, vandũ ĩ vandũ kumĩla. Kwoou wĩ vaasa, w'o ve ũkazini lakini wĩ vaasa. Ve ũkazini lakini ke vaasa mũno, lakini mwana ũsu nũndũ ĩnonete ndanthima kĩlĩko ũsu. We waikũla kwa Esther? Kwa Esther nĩendete mala maingĩ mũno vyũ. Yu myaka ĩsu yonthe nĩthĩwa ndathi naku nzavu. Itamie. Ĩĩ. Nye nathi kwa inya Esther. Lazilao ndi inya Esther nambĩie, "Wendete mũndũ ũtwĩta wa Leki, nũndũ asyai makwa maendie kũu, na mathi kũu, na mamina kĩla kĩndũ kyonthe." Matwaa ntheo? Aiye, maendete kũoka yu. Ndeete vyũ. Maendete kũoka yu. Nĩwe nĩ inya Esther. Akĩtĩteva ndaiwa na nĩ nyakwa nĩyo vini ũkua ndasya nde nesi nawe wesa kĩndũ kya mbee ambe ndethya aka yona akangithya ũvindya na kasya ũsu ndikĩtomwĩa tũmanthanĩa kwa nzĩa ĩla mbĩthĩene. Esther akwendete vakavĩtũkwa. Iyo nae vu nesa ũmwĩa nĩkĩ ũmwenda au eĩa ũkethya ĩyĩte kũu kwa nzĩa ĩku kwa mwana ũsu. Ĩĩ. Aya ayũkũma vu atĩtio vukuzwa nĩthĩa mwana ũsu nakĩto mũrũme ave enũke kwoo. Ĩĩ. Ĩla wanũkie nĩw'o natheeie weekend nthelu. Nainonana nake, na nũndũ mũndũ ndakua ũkĩthukangĩte. Namwĩa, "Ambe ũtũlea kuma inya ngwĩte umathi." Ĩĩ. Ala vonthe vauka thinyĩthĩa o nĩ ngĩtĩtwa mũthima na metho. Yu nĩ ũkwĩw'a vu alikĩtye nzeve ũtakana kanini. Nĩjambea tũkethĩa nake tokũna kenia. Ayu ndio kũkũlya ĩ. Kũlya nzũngĩ. Kwoou, na nũvangĩte kwĩkala na Esther ta mũka waku? Kĩsana, ya, mũndũ ũsu anĩte ngalama mbingĩ mũno kuma e mũito, oke akyae. Alafu katika ũya yũkwalikĩlĩĩla na malatũ make mathwĩe ivange mũka. Kwoou kana nĩ kaku? Ĩsu ti ngalama yakwa kũsyaa. Okay. Tony, wĩ ready kwĩkala na mũka ũyũ wa, aĩ mũka wene? Yeah, nĩ ready. Wĩthaa wĩ ready? Nĩwe wendete? Ĩĩ. Ndũĩw'a ũmũeka? Aya, yu kĩndũ kya mbesa nĩ ũmanya. Kĩndũ kĩendete iwe. Ĩĩ. Kĩndũ kĩendete iwe. Ĩno nĩ mwana. Kasee, kasee kauye. Ĩno nĩ mwana. Yeka sembe ona kaja sembe silikalini nĩ ready. Lakini yeka lekezi tukethia na vandu, yaani tutaweza kutanywa miruki. Nĩkũlya mũyo ma kĩsio kĩmwe. Wĩna Esther? Mũyo na ale, wĩna Anton na Esther. Thank God kwa mwana ũsu nĩkatũlye mazinga ĩ, na kwitũ nĩ vaya, kĩseo nĩ vala vandu wetae. Matu. Oh, va kĩseo nĩ wa, wendete na chondoni. Sami. Vau katikati. Sami. Mwana ya. Iwe. Tony, Tony. Ngwĩthukĩĩsye, Tony. Esther inamwona. Na yu nĩendete Palau. O, nĩwamwona stage? Nĩnamwona. Ndũkwata thimũ we? Okay, nĩwavika. Kĩatya nũndũ inya ĩwetete. O, Esther nĩwavika? Mũnenge simũ. Esther. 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 Hello. Esther. Tony. Hello? Hello? Ĩĩ, kũvalika kathĩna? Ĩĩ. Ndenda ũneena kana? Mũndũ yu wĩa ya mbũkũ njambe ila kĩvĩtyo. Ĩkĩ? Nĩ mũndũ vita vivera vivikia ngwata mũndũ. Ona yie na imande musie imavuo kenda bie. Yu si mũndũ wa mũthemba mo. We nĩwĩsĩ kana nũendete kũla kwĩ Tony? Nona ngeyere ngewe sina ngamwĩa etha no mbeca ũla atithie latia. Oh. Ayu, Tony? Ĩĩ. Madam nũkũneena? Nĩkũlea. Ndũmũnenge simũ. Ĩla. Wethito nini? Ĩĩ. Vandu vatu ndeveananga zai. Ĩĩ. Mwana ũsu Elliot ake. Lakini nĩna nĩ ready kũmwĩkany'a mĩthũmbi. Tony. Tony. Na kuma na wi kuti kwa kibeti chako no je kizombo mionja ya kuti kwa mane mwana ũsu akita eza ae mutumani. Twambo hiyo mbola, Alex. Tony. Tony. Madam nũkũneena kana nĩwaemwa? Nũkũlea. Nũkũlea? Sawa, eka itũmũtethie ndi, Alex na Tony. Na mwana ũsu imwe anja likwete mũndũ mũima. Aya kotha ũthi ũũ nũndũ ethwa ve no kĩla kĩndũ asalukĩtye. Ũguo madam nĩ hatari kidogo. Ei, yu wetha iyo eka nĩndĩ moza niye nakwa nĩ mwĩsĩ kuma mbivoi. Ũu no hatari, ti wa ũsembe. Ũkwĩvangia bo. Aya, sawa, sawa.